Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie we. Tsiedo Ketholeshü phrüshüketuo liro, Jakob leshü thuthe 1, khusokhu 12 nu 15 ketso. Puo cayieu liro, dodzü kecü mu medo kephi. Dophi nu rei sügei sihie thalieyakezhamia theja kepfütho. Sikecümia, u kedokecü nu thakelie la, kerhei kedi tsüre Niepuu pie puo khrieyakezhako tsütuo di, phrapie kezhüu ngulietuo. Süla kehoupuorei dophi sikecü puo gei kephi rüki, Ukepenuopfü a medo phiya isi hie. Kekreilamonyü mha kesuo se Ukepenuopfü kedolie kenjü. Mu puo thuo zorei miapuorei medo phiya mo zo. Derei kehoupuorei dophi puo gei phiryakezhau, puo menguko bu puo mesülie di, puo se kecilieyakezha zo. Süsie puo menguko nunei pfülie di kephouma penuoshüya, siro kephouma phichülie tse kesia penuoshüya. Tsiedo diebo liro khuso 15. Süsie puo menguko nunei pfülie di kephouma penuoshüya, siro kephouma phichülie tse kesia penuoshüya. Tsüketso, Niepuu bu japie puo die phrükeshü peteko mhoshülie thienyü. A chau zo, ketho zo, a kerheiro zo. Miapuorei a geinu moro, a puo ki vokelie zhü. Rünyü shücie, mehoshücie, n dzie rei chashücie. Puo ki pucie, puo keshücie, puo n kelalie zotuo. A suo pie a khra mo tuo ru, a pejo la sa mote. Mesaliete, kelaliete, a puo pelekelie nu. A teiki nu, kijü nu cu, themia nuo chü di lhou. Kekhrie diepu nieko keru, zo hu tsüre pie a tsü. A suo pie a khra mo tuo ru, a pejo la sa mote. Mesaliete, kelaliete, a puo pelekelie nu. Jisu vi we, Jisu Khrista, uko kelakelieu za nu kenei se di peteko kelushü we. Kehouchie hudo khakeshü tsiedo uko bu se di uko lesson chükeba mu keputuokezhü, Jakob thuthe 1, khusokhu 12 nunu 15 kinyü uko kepethapfü phrüshüte. Mu tsiedo uko diebo liro, khusokhu 15 pie uko diebo chüshü. Süki sü puo menguko nunei pfülie di kephouma penuoshüya, siro kephoumau phichülie tse kesia penuoshüya, ikecü hau se di uko diebo chü di uko keze mhatsa puo kenie kepukecü sü chüshütuo. Thiedzü, themia kesuomia puo, mia kedukhrimia puo, serial killer puo, mia puo kenie rübei zo mo di mia kekra dukhriwaketa puo, puotei kecha sie nu mia puo telie di puo ketso kevo ki puo dze pukeshü thedze hau thedze ketho puo sü shie. Christian psychologist puoe puo ketso di, no kedipuo kemhie tuo di mia dukhritaya ga ikecü puo ketsokeshü ki puoe pukecü, a rei kethotho nu mia dukhrikecü sü a rei le, a kerei michie zo le. Mia dukhri nyü di mia dukhriya mo le. Derei kerietho nu a le ba di noule puo, noudo puo a nu vorkecü ki mia dukhrikecü noule puo vor. Mu süha a le mu le, le mu le, le mu le bakecü ki, kikemhie di mia dukhrituo shikecü sü le, le ba di, kerietho nu mia dukhriwa. Süsie rei, sükemhie la di mia dukhri lawa. Isi vo di kenuotsa mia dukhrikecü sü a zho ki chü parele kecü, puo sikecü pushü shie. Sükemhie di, tsiedo uko lesson nu kephouma chütakezha sü, u menguko, u sekecipie, u hüpie, u bu mha kesuo chü batakecü, we le mu medokeshü geinu, sü, u menguko nunei pfülie tse, sü kephouma penuoshüya. Mu kephoumau phichü sierlie tse, sü kesia penuoshüyakecü, kephouma chü zotuo di, puo thelau nu, kesia zhakhra sü ngutayakecü, uko, ciedo nunu, ngulie we. Paul rei pushükecü, Romiako thuthe 6, khusükhu 23 nu pushükecü, kephouma zhakhrae kesia zo idi pushü. Kephouma chü zotuo di sünunu rüdilie moketa sie, puo thelau nu puo zhakhra süwe kesia zokecü uko ngulie. Kephoumau phichülie tse kesia penuoshüya. Themia phouma kewa ki, mha kesuo chükewa ki, u mezhü kephrükecü, u mezhü pukecü, siphriakecü uko ngulie. Huomia mha kesuo puo chüwa, kephouma puo chüwa di sü se di Satan dakecü, terhuo kesuo Satan la zo ikecü, se di Satan dakecü rei pukecü uko sikecü rei siya. Huomia a kethelie kenjüte zo ikecü rei pukecü. Huomia a la mo le, sü a thuo, a geinu party sü mo le, derei puo a hüshükecü la nu, puo a ki pukecü la nu, puo la nu a bu tsü chüwa le ikecü, se mia dalakecü, sikecü rei pukecü rei siya. Morei a miapuorei vici mo le, themia zokecü ha, ikecü, huomia sü se di, u mezhü rei dakecü, sikecü rei uko siya. Derei uko Ketholeshü nunu nguliekecü, sietse nunu hau partakecü uko ngulie. Adam mu Iv unie Eden ziu nu, Jihova unie bu, tha sitsü hie nukecü sü, puonie sü tsükecü ki, Adam-e pupie puo kimia da, puo kimia Iv-e pu lapie tinhou dalakecü, uko sikecü ngulie, mu sükemhie di u kejüu, u thupfülie di, sünunu rüdilie mo di, u mezhü dalakecü, themia ha, sikecü chütakecü uko ngulie. Ciedo, uko text nu, kiri khusükhu 13 nu, Jakob rei themia kephouma chükewa ki, u mezhü putakecü, puo cha kekrei puo pu lashükecü uko ngulie. Sükoe huomia, pupie Ukepenuopfü datayakecü, sikecü rei puoe pushü. Kephouma medo kephi sü ki kuolieketuo, sü kidepuo a la rei sikecü, Ukepenuopfü sü sikecü siwe, ikecü, sü rei pupie mezhü chütayakecü, uko sikecü ngulie. Morei Ukepenuopfü a khu se phi di, a pfülie rekecü, sikecü situation puo nu, sikecü tha puo nu süsü zo, ikecü, sü rei se di, u mezhü chütayakecü, uko sikecü rei ngulie. Derei ciedo, uko text nu kiri, khusükhu 14 nu, metsümeci di, pushükecü hakemhie. Derei themia kehoupuorei dophi puo gei phiryakezhamia, puo menguko bu puo meshülie di, puo se kecilieyakezha zo, idi pushü. Kephouma chütayakezha, medo kephiu phirkecü ki, süwe kephoumae chazou nu mo di puo sedeu, puo bou ze, u nunu paryakecü, themia kehoupuorei puo nunu paryakecü, u menguko thuo, u se keciwa di, sünunu, sü penyülie moketa ki, kephouma chütayakecü, mu kephoumau sünunu puo zhakhra, kesia zhakhra sü partayakecü, uko sikecü ngulie. We u menguko sünunu sedetayakecü sü, Jihova khapie u tsüshükemoko mehou mengukecü la. Ukepenuopfü japie we mia puopuo kecü tsüshü. Derei sü puo pie u tsüshü kemo, mehou lakecü, sü mengu la di, sünunu kephouma chütayakecü, uko sikecü ngulie. Ukepenuopfü mia puopuo kecü la, viketuo puotouketuo medzü di, japie u tsüshü. Huomia bu mha kekra mezhaketuo la khapie puo peleshü. Huomia mha keduoyo puorei puo bu mezhaketuo la khapie puo peleshü. Sü sükirka levi, ki lir levi, mhanya mhara levi, morei theba puo, position puo levi. Derei Ukepenuopfü medzü di khapie u tsüshükecü. U tsüshü kemo, sü we sü mengukecü la, sü mehou la di, sünunu kephoumau sede partayakecü, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la hanu kemhie ro, kephouma sedeu, puo sede sü ze, vo di kemehou sünu ze, sünu bakecü, uko sikecü ngulie. U menguko geinu kephouma sede partayakecü, ciedo uko hanu phrükelie kemhie di. Niepuu japie u tsüshükecüko, puo theja süko se di u neilie motakecü, süko ki kra mehoulatakecü, sü geinu partayakecü, uko ngulie. We u thuo le pevi di, Niepuu Jihova japie tsükeshü, ha de kezie nguliekeshü themia ikecü, u thuo le pevi di kemiako takecü, sikecü geinu, we u tsüshü kemo ngulietuo di, sü ngulieketuo la mha do nei nei rhü di, sünunu kekrü votakecü, uko sikecü ngulie. Niepuu japie u tsüshü kemo we sü mengukecü, u mengu sü bu u hüze di, mha kesuo nu vota ro sü, sü geinu kephouma süsü penuoshükecü, uko sikecü ngulie. Mu sü u nou le nunu sedelie di, mhatho nu parkecü, action nu parkecü, khinhie serial killer puo dze pukeshü kemhie di. Mu sü kephouma mhatho sü, kephouma penuoshüta mu sü parkecü ki, sü chüla mu chüla, chüla mu chüla laketha geinu, u zho ki chütakecü, u habit chütakecü. Mu sü u zho ki chü vota ro süe u destiny. Mu sü tse kesiakecü, kephoumau phichülie tse, kesia penuoshüyakecü, uko sikecü rei ngulie. Mu sikecü la, kephouma hauha, u thuo le pevikecü, kemiakokecü rei ze di, kepenuo sekecü, mu sü ze di kekhie bakecü, uko sikecü rei ngulie. Derei Jakob thuthe 4 khusokhu 6 nu, uko nguliekecü, Ukepenuopfüe kemiakoyakezhamia mese chüya idi pushü. Derei kemiakoyakemomia ngumezhieya idi pushükecü, uko sikecü ngulie. Mha kemehou, uko hauha meho voro, Timothi leshü kerieu nu, thuthe 6, khusokhu 7 nunu 10 ki, uko nguliekecü. Kekreilamonyü, we mhapuorei se kijü hanu vor mo, mu we mhapuorei se la pra reitalie lho zokecü la. Derei u tsa mu u keheu bakelie sie, we mhapuorei kenya balie lho. Sirei mha kenyi leyakezhamia, tedophi mu mia ratho, mu kemethu kemeruo, mu u chü pesuowayakezha, kemengu nieko nu letaya. Mha süko sü mia zupfü keka mu kesuo chü kesu nu letaya. Sükiraka kemehoue mha kesuo nieko bo puo zo. Huomia sü pfhütuo di u kepele rei va zopfü tuote, mu u nou suo pie mha puo chü di kemezhie phi tuote, isi. Sükiraka kemehou süe mha kesuo bo puo. Themia kekra sü huo tuo di, sü mengu di, sü mehou di, ta sü pfhütuo di, kemezhie phi tuoketa, uthuo peka se tuoketa, süsü pushü. Sükiraka kisükinyi sü mha kesuo mo. Sü mha kevi se puo Jihova khapie themia tsükeshü. Derei sü Jihova pie u tsüshü kemo we sü mehoukecü geinu, kekrütakecü. Sünu u kepele rei va zopfü di, kemehou geinu, sü bu u zopfü se di, kemezhiekecü, sünu teletakecü, uko hanunu ngulie. Sikecü la, mha kemehou sü, sü kephouma sedeukecü, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la, Paul-e Timothi ki pushükecü, puo bu, khusokhu 11 nu, Timothi kerieu 6:11 nu, puo bu, chü phou menguko, süta süko, mha kemehou, mha kemengu kemehou süko, therhie talie di, kemiatho-u huo zo volie, ikecü, se di, puo torhoshükecü, uko ngulie. Themia ha thachü thorkecü la, kephouma medo kephi zhalie rei di, te kephouma nu rei tele tatakecü, sikecü chütaya zo. Derei we sünunu la parlieketuo la, sü cie la parlieketuo la, kephouma bu phichülie di, kesia penuoshükecü ketso vota mokecü nu, we rüdi lalie morosuokecü, uko hanunu rei ngulie. We kephouma sü pie u zho ki chütuota ro, sü da thewa morosuokecü, sünunu ta parta morosuokecü, uko ciedo süsü keze di rükra kesashü khe. Ciedo ki, die puo, uko ciemelie si mu meyie phikeba, die puo, break the chain ikecü puo, ciedo ki sikecü puo meyie se ba. Uko kepele kelhou nu rei, we mia puopuo kecü, kephouma süha da thewa di, sü bu kekhie zo vota mo di sü da thewa di, ta parlie morokesuo, sikecü tei puo vor di, uko tso ba. Tuokepra thuthe 12, khusokhu 8, mu 15 nunu 20 ketso ki, uko nguliekecü, thiedzü Israelmiako, ukoe vo di Ijipt nu, Ijiptmia die chüketuo teiu nu, uko kemezhie kemenga phituokecü, uko süphralieketuo la, Mosa bu uko krütau chü di, uko chatha ze parkecü, uko ngulie. Uko ze parketuo zhü, Jihovae uko chathashükecü, uko ki pushükecü, uko bu khrieshükemo niekhrüda rie tsü di, ciekevo nyi nyiketuo sü se di uko ki pushü. Mu sükemhie di Israelmiakoe sü chükecü uko ngulie. Jihovae uko bu nu kelhou keweu, sü mia die mia phrie chükecü, mia kituo chükecü, kelhou sü da thewa di, kelhou kesa puo nu paraketuo la, uko bu khrie keweu khawa di, khriesakemo niekhrüda rie cükecü, uko sikecü ngulie. Thiedzü keriekimia, hateiki uko khrie chükecü, sü kikru zhüpfü thuthulie, thunelie di, sü nekelie ki, kropuo ciethepie khapie bawa di, pekhrüpie ba di, süsienhie se di, khrie chüyakecü sü puya. Mu sikecü la puo süsienhie thuthu lalie, thune laketuo ki, puoe n zhü n du ciethepie kebau se di, puo thu nu kesalie di, sü nelieya. Mu süe rüli di, khrie we ze se di, thu pete nu volie di, sü puliekevi chülietaya. Puo sü chükelie ki, kropuo ciethe la pie bawa di, sü pie kropuo pie niekhrüda rielie. Kekreiko pie niekhrüda rielieya. Süsienhie rei sükemhie tuo di chü la, ciethepie kebau se la par rei kekhie la ne lalie di, sü se di, rüti rie, niekhrüda riekecü mhodzü, kropuo ciethe la pie khrie chü la pie bawaya. Mu süla süe, thiedzü ze di kekhie zo vorkecü, sikecü rhei puo kecü la, Jihovae uko bu sü da thewata di, mia die mia phrie chükecü, mia kituo kishü chükecü, kemerü kemengakecü kelhou sü da thewa di, kelhou kesa puo nu paraketuo la uko bu khrie keweu khawa di, khriesakemo niekhrüda rie cülie di, süsie nu khrie kesa puo se di, lhou la voketuo, sü rhei nunu uko bu sü chükecü, uko ngulie. Sükemhie di thie, we u menguko bu, huomia tuo cü u menguko bu, u sekecipie, sü zalie rei di, kephoumau nunei vülie di, kephoumau penuoshüta liro, sü da thewa morosuokecü. Mo liro, sü bu khrie keweu ze di, kemhie di, kephouma kelhou nu si zo votuo liro, puotei zie rei menuo rei, khunhie puo kephoumau phichülietatuo, mu sü phichülie ze kesia penuoshütatuo, mu süe süsie menuo thortalie vi, kesia kenuota zo, mu sikecü la thie, uko sü bu vor uko tsotakecü mhodzü, we mia puopuo kecü, u thuo u rüli meho lashü di, mha sikecü huo u kelhou gei tuota ro, sü da thewa khe, break the chain, sü da thewa di, uko kelhou kesa puo nu, kephouma die chükecü, mha kesuo die chükecü, zu die chükecü, morei mha kekrei, mha kesuo kekrei huo die chütuota rei, süu da thewata di, uko kelhou kesa puo nu, theja, Jihova thejako se di, lhou lalie khe, uko ciedo hanunu ngukelie kemhie di. Medo kephiu ki kuolieketuo, u menguko ki kuolieketuo, puo cha kevithou ze, u thuo u chü kerünyü di lhoukelie. Mu Jihova japie u tsükeshüko, mhaphrüpie u tsükeshü, puo thejapie u tsükeshüko se di, u nei di lhouliekecü, süu we puo cha kevithou kecü, uko ngulie. Ibriko thuthe 13, khusükhu 5 nu rei ngukelie. Nieko süki raka kemehou chükecü monyü, nie vie ketuoko yo zorei se nie nei tuo zolie morosuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü puo thuo, a mhakipuorei n va jowalie lho, morei a mhakipuorei n kharei walie lho, isishüwata zokecü la, isi. Sikecü la, uko nu ngukelie kemhie di. Kephou u menguko bu, kephoumau nuo nei pfülie di, kesia penuoshükecü, sü chü molieketuoe, Jihova japie u tsükeshüko, süko se di, puo thezie, süko se di, u nei di, lhoutuokecü, sü zo we. Ipu bu japie peteko rei tsüshükelieu chülie thenyü, a kecha puo chüshütuo. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Teimu kijü chükeshü kekhrietho Puo Jihova, thetshe therhu, zapuzayie pete n vie we. N kedi chü vorliecie, kijü ha rei pie, teigei mhie, n medo chüliecie. No ciedo, teinyiki pethu peziepie hieko tsüshü, teisozha kesa puo pie hieko tsüshü, teisozha kesau ze di, n theja kesa khalashükezhako la rei, kethezie khapie n tsüshüya we. No puotei kevi khakeshü di hieko bu n dieca puo kenie rei kekelieko la rei, kethezie khapie n tsüshüya we. No japie hieko mhatho chükelie pete kemo gei shüshücie, kerünyü peteko bu theja nguliecie. N die puo kekuo kenyi diekecü la, kerhei diekecü la, hieko bu n dieko kepulie mu rünyülie di, sünunu hieko ruopfü chü perhei, chü peco, chü petu lakelie, no n kekuo khashütacie. Khrokeshü peteko la, kethezie khapie n tsüshü mu, n bu japie, kerünyü peteko tsücie di, Jisu Khrista za nu Puo Jihova, n ki mhako hieko mezhie moloshütuo we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.